नमः शिवाय। देखा बच्चा। ओ बाबा, आगे हो बाबा, आगे हो बाबा, आगे हो। हमारी बाबा, माँ। ई का पानी खाइस से? बोरालीन? बोरालीन न हुआ है, वासलीन है। तो वार तो ले लू, आज हम गेहूं काटे कइन्ही करे बाबा का। अफसरवा, ए अफसरवा, ए सारे लागत तो घूमे चला गए का, पतोहिया का जानी कहाँ गए? ए, इन्हें काम न, छुछुआत होइहैं, झगड़े, गोरू यहाँ छोड़ के, मारे पानी वानी बरसे लगती तो मारे फूँक ताप के रख देंगे। का सारन का, रुक जा, हम बताइत है बे, हेरित बताई इनके सारन का। मारे बूंदी बनत है, मौसम बनत है, ए सारन कुछ सुझात ना है इनका, लड़किन का, ऐसे कैसे करूँ, मारे बेकार दिन झगड़िया ही दिन भर। चली देखी बताई, हमरे गाँव में सारन गोली खेलिहैं। अलख निरंजन, हर हर महादेव। चढ़िया हमरे ऊपरा पाए तू, हर हर महादेव, हर हर महादेव, ऊपर बैठिया तू, हमरे ऊपरा बैठो भैया। कहाँ तोरे ऊपरा चढ़त ही, एमन पहले भिच्छा उच्छा दा। एमा कौन भिच्छा उच्छा, कौन है, कौन दिखावत है, का दिखावत है हमें? दिखावत कुछ ना नहीं, हमार कटोरा आटे, एमन भिच्छा दा, गेहूं, चाउर, आटा, पिसान, जौन होए सब दा। हर हर महादेव। अरे। कल्याण होए दादा तोहार। कल्याण तो होबे करे, काटे ओटे ते काट वाट के रखी है तो, जौन दे दी तुहें हम। हम काटे होबे तोहार? तो यार तू कैसे माँगे आवा बाट्या तू? हम ही अंतर्यामी बाबा, हम जानी तोरे कुंडली में का लिखा है दादा। तू 80 साल के हा ना? 80 ना साल के, 85 साल के ही। 85 साल के हा? तुम्हें कैसे मालूम भा हम 80 साल के ही? मिस्टेक है, गड़बड़ाई, जब कि लाग गई। 80 साल के रहा, 85 साल, अबे 5 मिनट बीता, वही बढ़ गया 85 साल, ठीक बा? यहाँ 84 साल के ही, तू कह जा 85 साल के, कैसे बतावत हा? दादा मजाक ना करा, अबे एक्को मंत्र मार देब ना, तू भसम हो जाबा, यहीं जर के राख हो जाबा, धुआं धुआं हो जाबा, एक्को मिनट लागे ना, उड़ के हो हुआँ पहुंच जाबा। ई का बा, झुनझुनुआ है का? ते बजाए, नाचत है का? ई झुनझुना ना हुआ है। हाँ। उल्टा ना बोल्या। अगर छुआ देब ना, एका हमार गुरु दे रहे हैं। हम मंतर में पास भएन, तो हमार गुरु कहे, "तू बच्चा एका लै जा।" अब हम एला तई एक चेला हमें मिले, तो ओका हम देब। ठीक बा? कौन केला तू दोपहरिया में हेरे बा यार? केला हेरत है या केला हेरत है? पगला है का? केला ना दादा, चेला हेरत ही, चेला, राम भरोसे। हाँ। चेला। अब्बे समझिन। हाँ, लावा एमन। लागत है का डंडा खवैया है। डंडा? अब जब केला हेरे, दोपहर में केला तो मिले। केला ना कहा तई दादा, चेला। अगर एक्को मंत्र मार देब ना, जौन बरौनी उज्जर या है, तो हर दहिया गोर होइ जी एक मिनट मा। या तो लाके एमन भिच्छा डाला, गेहूं, चाउर, आटा, पिसान, अगड़म, बगड़म, सगड़म, मगड़म सब डाला। अरे हमारे गदारवे गांव वो बहरिया, उन्हें जात रहेन हेरे, तू बीच में भेटाइ गया, मन कहा तब डंडा हरे तू हरे, जाती हेरे, माँ पतोहिया। एमन पहले दा, अब तू मिला हा, पहले दइके जाबा, एमन कुछ न कुछ। अरे। जब चबिया उबिया ले रहा, तबे तो देबा, चबिये ना रे, बेटौना लेके कहूँ गा घूमे। कहाँ गा तोहार बेटौना फिर? वही अरिया गांव जा, गोहूँ सोहूँ काटत होइहै। तोरे कहाँ का खाली हाथ मांगे बहरी है? हम खाली हाथ ना, हम बिचारी, सब चीज बताई, हमार अंतर्यामी नाम बा, अंतर्यामी बाबा। यहाँ ई बटौनवा का के ले हा? ई बटौनवा हमार कटोरा है, कटोरा। एमन हम खाना खाइत है, पानी पीत है, एमन भिच्छा ली, सब कुछ एमन करित है। अब खाबो करत है, धोबो करत है ना, धोते में जूठ ऊठ तो लागा यार। जूठ ना हुआ है। ई जानत हा काव है? काव है? ई लौकी के बिया धरे है। अच्छा, बोए हैं, वो एक रैया में कहूँ मिल ना जाए, बोए हैं। हाँ। एका मंत्र मार के सबका दीत है, ताकि नमक लगा के चाट के काम चला ली, ठीक बा? ओ, बिया तो ठीक ही था, दे दी। पहले एमन कुछ डाला, तब मिलत, अइसके ना मिलत। सीधा बात, दादा। देखिए, फिर बेटौने, चला, हमरे घरा बैठा। हाँ? बेटौने हेर के लेके आई फिर। तोहार घरा कहाँ बा? हम देखेन ना ना। अरे, अइसेने जाया, वइसेने आया, फिर वइसेने जाया, फिर वइसेने जाया, मतलब, तेरे ही कोई पंडित कहा है, यहाँ ऐसे ना है। दादा, अगर तू आज लौंडा होता ना, तुम्हें अबे भसम कइ देइत, तोहार बुढ़ापा देख के तोर ऊपर तरस आवता, एक मारा तुम्हें छोड़ देती जा, लेकिन परेशान आज बार ना क्या। ओम हर हर राधे, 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 शंभू। जाती, जाती, जाती। चिंता ना करा, तुम्हें ना मंत्र मारब, जा। हाँ, तो अब आबाद रहा, कै साल के हा ना, 85 साल के ना? 84। 84? जा अब तू 86। 100 साल जीबा, एक गारंटी हमार है। आनंद रहा बच्चा, खुश रहा। सरवा पगला बुढ़वा रहा। दिमाग ना लगान ठिकान ना, अब कहाँ चली? पहले न बोहनी खराब होइ गई, अब का बताई? चलते ही देखब। हर हर महादेव, शंभू नारायण नारायण, अलख निरंजन, हर हर महादेव। यह घर बड़ा के मन लागत आ, धन तगड़ा मिले। केहू आ बच्चा? हाँ, कौन है? हाँ? मुँह से इसके का कहता कौन है? बिना देखे जाने बोल देता ऐसे। एक्को मंत्र मार देब ना तो जो नहीं मुँह से इसके या ना, चूंटी बन के रेंगबा हीं। कौनो ऐसे लतिया दे नानी खान। लावा बाबा के झोली में कुछ डाला बच्चा। एमा कुछ अहै ना, हमरे गेहूं कटत बा। एमन ना देखा, घरे से कुछ ला के एमन डाला। केहू है ना है घरे। कहाँ गए सब? सब ना है, गेहूं काटा है। मम्मी, पापा, चाचा, चाची सब कहाँ गए? सब खेते हैं। सब खेते यहाँ? हाँ। तू अकेले यहाँ घरे में? हाँ। हाँ? हाँ। तब भी कुछ लाके डाला, बाबा आए हैं तोहरे दुआरे, बच्चा आशीर्वाद दे देत। तोहार शादी उदी न होत होई, होइ जी, तुरंते जाके लावा, कुछ डाला फटक से, देर न लगावा, जा। अगले बार आया दइ देब, देखी कुछ होए जेबिया में। हम साल भरे में दुइये दांव आइत है, ओकरे बाद आइत ओइत नाहीं हम। हाँ। हम ओमन के बाबा ना ही कि हरदम पहुंचा रहे दुआरे, दुइ दांव आइत बस। ठीक बा? हाँ। हाँ, लावा एमन कुछ डाला। हाँ, देखत ही। रुका, तू कल गेहूं बेचे गए रहे ना? हाँ। 100 रुपया पाए रहे ना? हाँ। 50 रुपया तू डाला एमन दे। हाँ, यहै बा। कहो तू का 50 कहेन, 50 डाला, और डाला, 10 रुपया और डाला, होए तो तुरंत डाला। का है, कर लिया। ये 53 रुपया होइ गया? हाँ। और सही बतावा तो, केहू ना ना? केहू ना, झांक ले पूरा। ठीक है, अबे लौटब दुबारा फिर गेहूं चाउर दे दिया, ठीक बा? संझा के, हाँ। हाँ, जा, अंदर जा। चैनल वैनल बंद कर लिया। अलख निरंजन, हर हर महादेव, कोनो जाई इधर को। अलख निरंजन, हर हर शंभो, नारायण नारायण। केहू आ बच्चा? केहू आ हो? आओ, के आ हो? बाबा आया, अंतर्यामी बाबा आया, के आ बच्चा? के आ हो तो पारिया में हुआ है। सोवत रहा का बच्चा? हाँ बाबा। सोवत बाबा। तो रहे न बाबा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अब दोपहर में जो गेहूं काट के आए ना। हाँ, गेहूं काटत रहा का बच्चा? हाँ, गेहूं काट के आए ना, सोएंगे ना। हमको घबरावत है, का काट जाए का, कहूँ बयाना ले काटे का? बयाना ना ले दिए आए ही तुम्हें। हम आए ही भिक्षा मांगे, भिक्षा। बाबा के झोली में लावा, गेहूं, चाउर, पैसा, कौड़ी जौन हुए लाय डाला एमन। अब भिक्षा मांगे बाटे, अबे खेते में डांठ झुराता, अबे काट के हुआ, बंद पर हम सोवत हैं, तू भीख मांगे कि। 10-15 दिन रुक गा होता यार बाबा। अरे बच्चा, हम ऐसा वैसा बाबा ना ही हरदम पहुंचा रही, साल भर में दुइये दांव आइत है। अच्छा, तू चैत में आइत है, जब धान कटत तब आइत, ओकरे पहले अइबो ना करित। हाँ, मतलब सीजन सीजन से आवा, जैसे काट कूट के निमके, वैसे तू फट पर बाई के। तो हम वैसे बाबा ना ही, हमें चौरिया बैठे के पड़त है, ठीक बा बच्चा? तू बैठा, भूमि बताइए। हाँ? बैठा। घसिया में ही बैठा बा? अरे का, हम तो चटाई बोरा लाई दे दी यार, तख्ता बैठे यहाँ का? कम से कम कुर्सी उर्सी ला दा। कुर्सी ना, ना, बैठा, ये सूतले बतावा, एके अंदर फिट करे एसी, कूलर, फ्रिज में जम के आवाज। बैठा बच्चा, बैठा, बैठा। बैठा, तोहरे कल्याण होइ जाए। बतावा बच्चा, तोहर का विचारे उचारे का? हम तोहर विचारित, बतावा। आज विचारे का है, 2-3 दिन से हमार गैया तुराई जाती है, भैंसिया। हाँ। और तुराई दूसर का उ गार लेत है। हाँ। हम पड़वा खोला तो पीबे ना करत है। तोका देखा के चाही बच्चा ना, कैसे के तोड़ता है, एक दिन इंतजार करा। ये का सब ना विचरवावा, और कोनो परेशानी, तो बहुत छोटी परेशानी, बड़ी परेशानी बतावा, ताकि बड़ा चीज बताई बच्चा। चला ठीक है, बात छोड़, करना के प्रॉब्लम, हमार खसीवा जो है, वो दूध ना देता है। क्यों रे? खसीवा हमार दूध ना देता है। दो तीन टोना वोना लाग रहा, झरवाना रहा, 2-3 दिन भी खसीवा दूध हुआ, उसके बाद देता है। बच्चा, एक बात ई बतावा तू पहले, हाँ। उल्टा पैदा भए रहा, सीधा तू? अब कहा तो सब उल्टो पैदा होत, मनई सीधो पैदा होत, तो कौन हम विचार, देखे थोड़ो गा ही। मनई सही कहा, तू उल्टा सारे पैदा भवा, यहाँ हमरे मुँहे उल्टा पुल्टा बोलवावत हा। हमार बाबा कह रहे उल्टा न बोल्या, हमार गुरु जोर रहे, कहे उल्टा न बोला, एक मारा छड़ी दे यहाँ देखा था, हाँ। अच्छा बाबा, तू कौन एरिया से आवत है? हम जौने एरिया से आइत ओ एरिया में केहू जात ना है। अच्छा, मतलब हम एरिया जंगले में रहीथ। बस साल भरे में दुइये दांव आइत है, एक दांव धाने के सीजन में, एक दांव गेहूं के सीजन में। ओकरे अलावा कुछ ना। हाँ। अगर केहू क परेशानी रहत तो ओकर परेशानी दूर कर देत है, ओकरे अलावा कुछ ना। बतावा, कोनो और परेशानी हो बतावा। अहा, तो परेशानी बहुत ही है। अलख निरंजन, कल्याण होए बच्चा, बोला, जल्दी बोला। तो बाबा, तू तो स्लो बोला ना, तो कहता हला निरंजन, ये का हुआ? हलख निरंजन ना, अलख निरंजन। हर हर महादेव। बाबा के मजाक न किया, बता देती ना बच्चा, एको छड़ी छुआ देब ना तो भसम हो जाबा, देर न लागे। बाबा हो, एक दिन हम गए रहेन ट्रेन नीचे झाड़े करे। हाँ तो? हमारे ऊपर ट्रेनिया चली गया, ट्रैक्टर चला, कुछ हमें जनाता नहीं ना। तो ट्रेन के पटरी पर जाबा तो अरे शुभ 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 अशुभ। ट्रेन के पटरी पे तू जाबा ओका करे, तो ट्रेन तोरे ऊपरा कहीं ना का, तोरे निचवा कहीं जाए, बच्चा। हम बच गए। बच गया है? हाँ। तो आज किस्मत या बच गया। ओहो बाबा, जनबइ ना बाइ कुछ। रुका बच्चा, तोहार बहुत बड़ी परेशानी है, हम जान गए। परेशानी मारा गोली, पहले हमार बतियो सुना न तू बाबा, हम पुल क नीचे झाड़े करे बैठा रही ना, ऊपर के ट्रेनिया जात रही, तो बचब ना हम। हाँ, तो बचबा है, ये पुल। तो यार बाबा, तू तो मारे से मांग के मारे खसे ले रहे चूतिया बनाई के। हम चूतिया बनाते ही? हर हर महादेव, कल्याण हो कृष्ण भगवान। ना बाबा, ना, ना, ना। अब्बा इसको मार दे तो जान लिया, तू हमें उसके समझाता है ना, नकली बाबा ना। ना, ना, तो बाबा। हम दिखावत है, देखा। ये भी लेसन वाला बाबा पहले समझाता तू है। देखा। ओम नमः शिवाय, जय शंभू, हर हर लौटन बाबा, लौटन गुरु बाबा, स्वाहा। लगाए दे मुसिया पता, दिखाए दे अपन जलवा। ओम नमः शिवाय। देखा बच्चा। ओ बाबा जय हो, बाबा जय हो, बाबा जय हो। हमारी बाबा। ई कहाँ वाली खा जैसे बोरोलीन? बोरोलीन ना हुआ है, वासलीन है। तो तुम्हार तो ले मुँह पाजे में गेहूँ काटे तई निकारे बाबा का। तोर ओठ फाट गवा बच्चा, बोलत बोलत। एक मारा वासलीन लाए ही, और कुछ मंगाई का? अब ना बाबा, ना, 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 बाबा, ना। अगर विश्वास न हुए, बतावा, और कुछ मंगाए दी तुम्हें। ना बाबा, बस, बस, बस। बस, विश्वास हो गया ना? विश्वास हो गया। हम ऐसा वैसा बाबा ना ही बच्चा, हिलिया ना, बाबा, हीरा बाबा। कसम सा जानता है। हाँ, बाबा। ये वासलीन रोज नमक लगा के चाट लिहा। हाँ बाबा, बाबा। ओम हर स्वाहा। ई नमक लगा के रोज चाट लिया, जौन तोहार खसी दूध ना देत, दूध दे, जौन तोहार भैंस दूध ना देत, हाँ। कहा दूध ना देत ना, आज के बाद उ दूध दे। हम अंतर्यामी बाबा ही, न दे तो धान के सीजन में आउब तो हमसे मिल लिया, ठीक बा? ओकरे बाद तोर जौन भैंस तुरत है, जात है बच्चा ना, हम बताई के तुरवा के ले जात है, तुरा के ना ले जात। उ दुही के तोरे हियाँ से लेके दूध चला जात, तुम्हें पता ना चलत। राम सुंदर का जानत है ना? हाँ। राम सुंदर? अरे तोरे कोलिवा पिछवा है ना, हाँ। हम यहीं बैठे बैठे सब बताए दी बच्चा। हाँ बाबा, सही बताया, और रात की आवाज। हम बतावत है का किया, तू ये वासलीन ले, हाँ? उल्टा ना, उल्टा ना बच्चा ना, जान लिया, भसम होइ जाबा। ना बाबा, ना। एमन नमक लगाया, नमक लगा। उनके ओठे पर लगा दिया, कह दिया का लगा ला, ठीक बा? वो अपने कबुलिहां गड़, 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 कैसे कबुलिहां गड़, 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 गड़? गड़गड़ाए के। कैसे? अरे, ये बोलत बोलत। उल्टा ना बोले के, बच्चा। हाँ बाबा। ठीक बा? आज के बाद, और आज एका संझा जाके उनके मुँह में लगा दिया। के जान कबूल नहीं है। हाँ, वो तुरंत जान कबूल लगा नहीं है। बाबा। नहीं, मुँहे, ओठे पर। ओठे में। ठीक बा? और एका रोल नमक लगा के चाट लिहा तू। काम होइ जाए तोहार। जैसे वो सब लगौबे हैं। हाँ। किस ले सकित है? अरे वो नहीं, जौन छिंदरा बा, हाँ, छिंदरा बा। बाबा, कुछ तो। ओम नमः शिवाय। बाबा राजा, बाबा राजा, बाबा राजा, बाबा राजा, बाबा राजा। उल्टा ना बताए ना बाबा, उल्टा ना। हाँ, बाबा। ठीक बा? हाँ। एका तू नमक लगा के चाट लिहा, उनके ओठे पे नमक लगा के काम करा लिहा, वो कबूल देइहैं। ओकरे बाद तोहार भैंस और दोह न पइहैं। और बच्चा, एक परेशानी और तोहार, हाँ यार। हाँ बाबा, हाँ बाबा। तू 20 लौंडिया देखे अहा ना? ई सरवा का कैसे पता लागत यार, 20 लौंडिया, बाबा की यार। हाँ बाबा, 20 लौंडिया देख ली, 20 लौंडिया। देखे ना? हाँ बाबा। सब उसट होइ गई ना? इस सारा में ना लगा, कोई कहा लागत है। मैं लगा कि इस सारा हो जाता है। जानता हा? हाँ बाबा। चिंता न करा बच्चा, बाबा के झोली में लागे तबेला डाला, मतलब गेहूँ डाला, भुलाई गए। बाबा, बतावत है वो, तू तो चले पर थलेथल में लगावे, परे मारे, पर गौवा के। केथे में? बाबा, थलेथल में। हाँ, केथे में? थलेथल में बाबा, तू जानते अहा, डराते ही बाबा, तू सामने आओ, चल लगवा ले। ला, ला। डिब्बी पकड़ा। ला, ला, ला। कुछ पैसा कौड़ी है बच्चा? ई सरवा यार, नहीं मांगे, पैसा मांगे। ट्रैक्टर वाला दे दिन बाबा। हाँ? ट्रैक्टर पहले। तो मतलब तू इतना सब बिचरवा लेबा, देबा ना बाबा का। ठीक है बच्चा, तू तबो खुश रहा, आनंद रहा, और भैंसे बंद रहा। ठीक बा बच्चा? बाबा, भैंस। हाँ? भैंस ना कहे ने, हाँ। भैंसी के साथे तू आबाद रहा बच्चा, तुझे सुनान ज्यादा बस। बाबा। खुश रहा। 2 दिन बाद आ तू, हम 80 कुंटल गेहूं चाहिए। 2 दिन ना, हाँ। 3 दिन बाद हम आउब। 3 दिन? ठीक बा? तोहार शादी फिक्स होइ गए रहे तीसरे दिन पे। बच्चा, पहले सुना हमार बात। 3 दिन बाद आउब, तोहार शादी होइ गए रहे फिक्स, तब हमें बढ़िया से हाँ, वही साथे तो फेरा लगवा दे बस। फेरा ना लगवा दिया। या तू करबा? हम अलख निरंजन बहुत दूर, हर हर महादेव बहुत दूर, लौंडिया से बहुत दूर। लड़की के चक्कर में नहीं पड़ेंगे बच्चा, नहीं तो हम हो जाएंगे भरम। हम बिना लौंडिया के रहेंगे। बाबा, खूटी पुई का टंगा पोंगा टंगा खूटी। ए, का जपा करे ये सब मड़ाई। हमार गुरु देहे अहैं, उल्टा ना है। एका सब बच्चा, तू लेट न करा, हम जानता ही तू बहुत बड़ा भिखारी है, चिंता न करा। हाँ बाबा। कहा ना? हाँ बाबा। हम जानता ही, तू जा, सो जा बच्चा। तोहार 20 तारीख का, अगले महीना 20 तारीख का तोहार देखवार अइहैं, हम कहत अही। तो बाबा, ठीक बा? कब नवा लागे? हो, का नवा लागे? नवा, नवा कब लागी? बच्चा, ई सब आउब, अगले महीना 23 तारीख का तुमसे मिलब, तब बताइब, ठीक है? हाँ, सोहर और गावे क समय पाई जाए। जा, जुग जुग जिया, आराम से खुश रहा। तो बाबा का के बरो जा रहा था। अरे बच्चा, आशीर्वाद देते चला, अलख निरंजन। हाँ, निरंजन। चलिए बच्चा। हाँ, जा, तोरे पास जा। तो कुछ है, चलता ही अब हम। परेशान ना करे के क्यों, ठीक है? हाँ बाबा। अलख निरंजन, खड़ा होबा कि ना खड़ा होबा? अच्छा, खड़ा होती बाबा। हर हर महादेव। निहुरा बच्चा, निहुरा। अरे मतलब गोड़वा छुआ निहुर के। जुग जुग जिया, 2-3 साल जिया, ओकरे बाद चाहे हमरे लगे रो जावा। बस बच्चा, बस, इतना ना निहुर जा कि करिहाँव दोनों होइ जा। टूट गया, अरे बाबा। चिंता ना करा, उहै वासलीन लगा लिहा, नमक लगा, काम होइ जी, ठीक बा जी? बाबा, झुक गई। झुक गया? ओम हर हर महादेव। सोझ होइ जा। होइ गया ना? हाँ बाबा। अब सही बा ना? अब सही है। चलिए अब। अब बाबा जाबा का, अब कब का तो जाई, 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 जाई। जाता ना? मई में अगले तारीख, अब मई में अउबे 30 तारीख का फिर से, ठीक बा? हाँ, कट पीट के रखे रहे, पिसा के रखे रहे, हाँ। अभी ले जाए। हाँ, ठीक बा। भंडारो रहे, ठीक बा बच्चा? आउब तो दिहा हमें। हाँ, का देबे? मतलब आटा पिसान जौन रहे सब दिहा। हाँ, राशन। ठीक? राशन, हाँ। जुग जुग जिया, जा खुश रहा। जा, एक दाँव निहुर जा यार। हाँ बाबा, एक बार निहुर जा। अरे, फिर से निहुरा यार, अच्छा लागत बा निहुरा त। हर हर महादेव। अगर ऐसे मेहरारू होत तो मजा आई हो। तो बस बच्चा, बस, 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 बस। जा, जा, कहाँ मेहरारू है, तुझसे मिल बैठी। बस, बस, बस। मेहरारू? हर हर महादेव। बाबा, तू कहा था, हमें कहा बता? कहा, तू कहा, हर हर महादेव। महादेव। जय हो, कल्याण हो बच्चा तोहार।